Нафсалде гьабураб назму. Бисмиллагь цебегун, РахӀману РахӀим, нафсалъул квешлъаби кагътида хъвазейин. ЦӀунаги гьарула шайтӀаналдаса, рахӀматалдаса жиб рикӀкӀад гьабураб. Хъубаб нафсалдаса киндай цӀунулев, кӀиябго хьалбазда жаниб бахчараб, мерхьун зурун дица къезабичӀони, дуниялгун ахират пасат гьабулеб. Огь, дидаса квешав чиго вугодай, чанцӀул ургъаниги гьечӀо ватулев. Къадарлъи, къабихӀлъи, къадру гьечӀолъи, дир къаркъалаялъул къанун буго гьеб. Къо ккедал батизе цо гӀамал гьечӀев гӀабдал кин вукӀунев бетӀерги бугев, дуниялалда бугеб тӀолго чороклъи дир черхалъулалде данде щоларо. Лагълъиялъе бижун Халикъас тараб хан жиб бугин абун гьеб чӀезе ккани, кигӀанго нужеда бичӀчӀичӀониги, бицинчӀого тезе дида кин кӀолеб? Дун мекъав ватани, къимат дуца кье. Рехсон телин чанго гьелъул гӀайибал. Балугълъаралдаса жакъа къоялъги сахаб жо гьабичӀин. ГӀилла щиб кколеб? ЛъикӀлъи гьабилилан гьурал риччарав, гьабун бажарараб хайратго гьечӀев, хӀилагун макруялъ махӀ бахъун бугев, муъминасул рекӀел тӀахьтӀи гьабулев, гьабичӀеб мунагьги нахъа хутӀичӀев, цӀакъго цӀакъ чӀухӀиялъ рилълъин хисарав, халкъул гӀаламалда цӀакъго рихарав, махлукъалда дирго ццин бахъин хӀакъав, Аллагь разилъиги сан гьабичӀого, гӀадамал разилъи тӀаса бищулев, чияр дагьаб гъалатӀ гӀочӀода чӀвалев, диргоял рихьизе берал канлъукъав, гьоцӀо-нахалдаса гъибат гьуинав, хӀалихьалъиялъе къватӀул гьой гӀадав, гӀаданлъиялъул тӀанкӀ чорхолъ тӀатинчӀев, нафсалъ дабагъ гьабун къехьцин хӀуларав, сабру бикьулаго гьоркьов хутӀарав, тавакал кидаго аскӀобе щвечӀев, лъикӀлъи гьабурасе баркала гьечӀев, нипакъалда буцун жасад къачӀарав, кӀалцӀикьун багъулеб, бакъун мутӀигӀаб, тӀабигӀат тӀубанго гӀорцӀмадул гӀадаб, гӀатӀилъи щванани хӀехьей захӀматаб, зарукь ккуни захӀмат зулму баччулеб, дирабго тӀумалъул ургъел кутакаб, цогидазул ургъел лъезе бакӀ гьечӀев, как гӀуждаса цӀазе гӀузру гӀемерав, гӀибадат гьабизе гьунарги гьечӀев, устар вокьулилан гьерсал хъурулев, тӀадкъараб вирдалъе тари гӀемерав, гӀужда тӀубазеги гьунар гӀоларев, устарасул адаб кидаго лъачӀев. Турараб хӀехьалъул тӀагӀел гьабеян, устарасухъ ине нечезе лъачӀев, чакъалги гӀиязул рехъалъ биччаян, рухӀазул инсуда абизе кӀварав. Дун гурев ракьалда чи вихьуларо, рукӀкӀен хӀунчаниги гӀергӀер кӀанцӀулев, кӀал кквезе кканани къоялъ гӀодулев, садакъа борчӀани анкьалъ рехсолев. Гьаб кинабгоги лъан, тавбуги гьабун, цӀидасан нахъвуссун хвезе гьабулев. Нужер рицун тарал гьал цӀагъда гьал жал, рицине кӀоларел гӀемерал нахъа. Гьаб кинабго жавгьар жаниб гъанкъараб, квешабщиналдалъун амру гьабулеб, гьадинаб нафс хӀехьон цадахъ хьвадулеб загӀипаб рухӀалъе гурхӀел щвеладай? Дир мунагьаздаса рахӀмат гьарзаяв, тавбу, дир БетӀергьан, астагъфируллагь. Дунго квешлъабазул тӀинде кканиги, арахӀман-рахӀимин, хьул Дуде буго. ХӀинкъиялда цадахъ цойгиги дир хьул МахӀмудияб макъам шафагӀат гьаби, агьлул кабаирал хвасар гьарулев, халкъалъулго расул аварагасде. Цинги, устарзаби, гьари нужеде. Дие кумек гьабе ахираталда. Нужер дугӀаялъе пардав гьечӀелъул, гьаре, эмен, дийги Бичасул гурхӀел.